Yamni pali sa yawan nani wan famalika lupia nani bri ba aikuki latwan lakara iwaia. Naha tasbara yawan ailal, taim ailal kabia apia uplika nani, yawan nani Ispail bila kat kaka tarde o temprano naha tasba wina lui waisa. Kuna kaisa Ispail bila kat kaka huella kum swiaia, wan mina taibanka lilkika kum swiaia. Dia muni, upla uba saura kama sin man yu kum pruaisma. Uba upla pain kama sin yu kum man pruaisma. Natka kum natka walara yawan nani ba pruaia ban sa. Bara kanra yamni sa, diara lâ kat daukisi pruaia. Kanra yamni sa, wan maritka kum bri ba wal lilia iwisi pruaia. Wan luhpia nani wal lilia aikuki iwisi pruaia. Wan famali aikuki lilia iwisi pruaia. Wan tawanka bilara lilia taukisi pruaia. Upla sut wal pain kaia. Upla uba saura kama yu kum man pruaisma. Uba upla pain kama man pruaisma. O upla kum yang raya iwaia sip sma apia. Muihka mistikra sma, yang prumna apia ban kaisna. 200 mani, 300 mani yang raya iwi kaisna, ai wi upla kum bara sma? Bara sma kaka wan wis. Kuna yang lukisna yawan nani sut ba pruaisa, kan Ispail bila kat kaka el ciclo de la vida. Wan rayaka wilwi tawanka ba diara kum bara sa. Yawan nani ba aisubi takuya. Yawan nani ba les dos sa, pawaia, sahwaia, pruaia. Baha ba Ispail nani bila wisa la ley de la vida. Así es el ser humano y seres vivos. Yawan upla baman apia, daiwan nani sin. Aisubi takaia, pawaia, sahwaia an pruaia. Baha ba rayaka bri nani kumi bani mapara baku sa. Aisubi takaisa, pawaisa, sahwaisa, pruaia. Bara naha tasbara man uba diara saura man dauki kama sin man yu kum pruaia ban sma. Diara yamni baman dauki kama sin yu kum pruaia ban sma. Upla ailal baha tanka briras mihta witin lukisa prubia apia. An naha taim trabil wala kum ba wahma sma bara man ba pruma apia tanka apia, pruaia sip sma. Tiara sma bara baha almuk nani lika pruaisa, tanka apia, sip sma man sin pruaia. Bara bila walara, ani uplika diara yamni man dauki ba prubia sin Baibil ra wabia lika. Baibil bila wisa apastil Pâl aisanka bila: Yang maipara raya kaia ba Kraist, bara prura ba win takanka. Kuna yawan nani Kraist dukiara raya apia kaka lika prubia kaka sip win takras. Bara yawan nani Dawan bila dia aisan ba baku, wan famalika nani wal latwan lakara, wan luhpia aikuki latwan lakara, wan uplika nani wal lamara iwi nani ba aikuki latwan lakara, kupia kumi lakara iwbia sa kaka, yawan nani Gad kupia laka sika dauki nara. Yawan nani Gad dia aisanka ba bila wali na taka mihta prubia kra win takanka laka kum briaisa. Bara naha tasbara upla ba trabil nani tilara pat taki, 90 mani, kau almuk bandat manira prui banghwisa. Kuna prubia wina ninkara raya ban kaia laka kum bara sa, o pat ban kaia laka kum bara sa. Baha pat ban kaia laka bara